Ka limna zingsawl ah tum tai. Writer unknown. Hostel ah ka um lai, sâng ni panga kum ah khan, ka lawite khat Robert in ziklo bu lui ma ma ta, a kawm le um talo leh, a pêk lai lak vêl chule gotui in a vat khâk hileh kilawm tak in, a lekhamal haw chu tui in a chedal nei nuai khat hi a hung chawi lût a. A mêl et ah chun sûn um ten in kilang lo maleh, a sung ah thu kizik chun a sim kha zosia mit tui a kodok ahi. Zia gual khop ah tuanthu ngainop um leh lungsiat um chu himaleh, a ziktu hi kua a hem ti a kithailang pua. A hung chawi lût pa'n le a he diak lo ahi. Hutia lekhabu simmaw um tak gual ah kilang chu himaleh, a sung thu a hoi ziak ah chun ken le dan leh hun khat ni leh kisim ut kit tei ding ahi ti lunggel ah ka nei ziak ah chun, ka lekha simna dawkan ah chun ka koi a, ziklo puan leh pen khat ka kilâk a, tichun hun awng ka nei châng châng leh ka teidok pan ta ahi. Ka hun teidok guat hial phat ah chun, a thu kizik hi a kichian bêk tâk lo ziak ah chun, ginchâk sâng in a haksa hun le a la sawt ahi. Maleh pawsal in a bul i pat tâk leh, a tawp tun ding ahi, ti in tichun, ka hung teidok zo thei ta ham ham ahi. Ka lawite khenkhat chun la zik pei mai mai ka hung sai, teidok suak pei pua'n la bang ei tiu a, ken le dawnhu diak lo in ka zik ngai in, ka hun nei dan a zil in ka hung zik ham ham sek ahi. Ka vak gen nop pen chu ahileh zia tuanthu, ka limna zingsawl ah tum tai ti hi, ti YouTube lam ah mipi ngaithâk thei ding ah simdawk ka hung guat tâk ziak ahin, a ziktu hi kua a hem ti ken helo maleng, a ziktu um lo ah lekha kizik um theilo ahi ziakin, a ziktu hin la la ngaidaw khâk ahi chun, la hiatthiamna ka hung don masa ahi. La phalna la dingin kua la hi ka hun hiat lo ziakin, ti hin keima thu'n ka hun bawl zaw ta mai ahi, ti kha ei la hiatpiak le chun ka nuam ahi. Zia gual tuanthu ngainop leh gil sim thei ding ah i um uh hi, Vaiphei Tawngsua Official YouTube channel te hi i vangphau ahi. I sim zom zel theina ding un ngaithatute'n le like, share leh, ti tuanthu dang dang leh ngainop um tak tak i sim zom zel theina ding un ngaithatute'n le like, share leh comment lam kha kisuang la lo hial ah pan hung la zel din i kichial uh ahi. Chuleh tuanthu i sim masakteu gual ah khan, nitâk sin ah upload chu a gim um deu ziakin, kâl khat sung ah ni vei a hem thum vei vêl bep upload dingin a la kisa leu hin. Phei tong su la nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Awle, tuanthu sim pan tai tiu. Ka limna zingsawl ah tum tai. Zailate unau. Kei uh umna chu leichung pipute'n a bawldaw, siat leichung gimna khawvel ah, khawsa ka nu, ka pa, le len gual ngai cheng gimna chungthang van ah, kei le naubang lim a len ka nuam. Chia masate kha a leng ui chungthang van ah lim in, zia khawvel hi nung lam go a hung en in, a tungtau lim chuai lona, kawlni gual in a mêl uh a eng sing seng, tunkâl ka ngâk la ngei zia gam khi, ka nau kap kap tak in bawi. Chu nu ngai in kap kap le chun le hung kit thei ding gual ahi ta puai. Zailate inkuan. Zia khawvel ah hin insung pakhat hin nupa'n kiho thei ma ma a um ua, nekhawm dawnkhawm in a lim thei ma mau ahi. Nau mêldoi um tak pani a nei ua, a lian zawk chu Zaila ahi, a neu zawk chu Jo ahi. Zaila chu a nau don thei pan pan ahi in, vangsiat um tak in a pa'n zia khawvel gim umna siat lei a pat hin, a kumtuang mun ding pial gâlgam nuam ah chun a chawlsan ta ahi. Jo hi la neucha ahi nalai a, hun leh nite kihei zel in, Jo le lamzawt a hung kisin pan pan a. Chun nu âng lim bêl in, zuapa umlo lam lam le he phalo in, a lim thei ma mau ahi. Zaila chu zia hun lai ah hin kum 12 vêl mi bep ahi nalai ahi. Vangsiat um tak in a nu'n a hung thisan kit ta. Vangsiatna hi kei uh unau â ding mawng a di aw, ti'n a kingaitua vang vang mai ahi. Sulnung ah Zailate unau. Zaila'n a nau pûk kawm in a insung ua a nu tawh a pa kholkhawmsa chu ne in, a naupi tin kâl ngâk la ma ma in, a nisin hun chu a mang sek ahi. Hun leh nite hung kihei zel in a hung khangto zel ua. Zaila'n, Ka nau hin zan leh nawi a du sek a, bawngnawi helsan kikoi ing ka e, ti'n a siam a. Jante hung bei in zingkhua a hung vâk zel ta. Tu zingkâl chu ka nau sil ing ka tin, kihelpi ing ka, ti'n a kingaitua a. Bawi, hung a le hung sil ing ka, tak leh kihel hi ti aw bawi. A sil zaw in, Hung a le bawi, kihel hi ti. E, zia hin a um hi la me, football neucha khat a hung la dok a, la imut a suak ta tam, bawi. Hung ah, ka chung ah hung chuang ah, bok vâk kawm in insung vêl hi ti. Bawi, nang ti khan a la kihel inla, ken nêk ding but chiam va huan ing ka aw bawi, la imut suak tam leh. Kap kap tak in, Hung ah hung puang ka tin, imu ta'n aw bawi. A nau pûk kawm in a kingaitua a, Ka nau hi kei tia bangtik leh a hung pha di aw bawi, hung pau thei nom nom tia, kei ngawn chang ah kiholimpi ding le umlo in ka thawmhau taluai. Jan ah chun a nau kiangpûk kawm in a lupnau a zuan ta. A lup lai ua chun a nau nu ngai in a hung kap a. A tho a, tuite siam in a nau a dawnsak a, khawvâk kuan tiang tiang in a nau a awi zing sek ahi. A nisin hinkhua mat dan uh chu zia gual hi ahi zing a, phalbite a hung hi ta. Khua leh vante chu thiang ving veng in, mual leh tângte haw chu khawvui in a bawm chi chiai a, thing leh guate haw le gotui mulo in a hung keu hiu hiu tau a. Thingtâng gam ah dai dite, thal thingte hung pâk in, keu lam ngen a manaw hiai hiai tau a, tângsam lote le hung pâk pan pan tau a. A unau un nisin in a huan sung un lim tak in a kihel sek ua, hunte chia zel in, a nau le pau bang le a hung thiam ta. Ni khat chu, He u, i nu leh i pa hi khoi ah chia ahiu em? Eite ni ngawn i insung ua i um a, kuama dang lah a um pua. I nu va ko hitin, i nu'n ei pua henla, khawlai leng hitiu aw u, ti'n a u âng ah kinêl pum in a u a hung dong ta. Kinuk dit dit kawm in, Bawi, i nu i pute in lam ah chia ahi, hung kit zing pua'n a, i pa le khualzin ahi. Kum 10 la phâk ah gapchung la hung suk phâk tak leh, i nu leh i pa chanchin hi hung hil nang ka, tu ah kipat lei dot tâk lo ding ahi aw bawi, a tia. A nau chun, He u, i nu kiang ah ei lupsak ah aw u, he u, i nu va ko hiti, i nu'n ei he pha ta lo hita'n a maw u. Bawi, i nute chanchin chu gen tâk lo ding ka ti hilo, gen tak in aw bawi, i lum ta diam? A hung lum tau a, a nau in mang a hung nei a, a mang ah chun a nu a hung mu. He u, he u, tho ah, i nu'n ei ngâk hi in mai ah chia hiti, ti'n a kap ta. Bawi, i nu'n in mai ah ei ngâk thei dingin dam hileh, nang ti ma le hung chiapi ding ka hita. Hung ah hung puang ka, jan khang lai tak ahi, kuama khawsung mi a hak mang a um ta pua a, thip thilit a ham zing ta ahi. In mai in a nau a kioi a, tha a vâk hoi ma ma zing a, huizang vot hiu hiu in in a hung hang hen hen a. I mu ta'n aw bawi, jan khang lai ahi tai. Kuama'n ei unau i mut theilo hi ei hiatpi pua. Chun leh zua dam in sawl bang hei khawm leng chu, chun nu'n nau bang ei awi intin, zua pa'n nau bang ei lop intin, sûn sawt jan sawt helo in nang tawh kâni umlo in nau bang nui ding i hi. Pilgâl gam nuam chu tung thei leng chia mai ta'ng ka, chia masate kimna khawpi ah chun. Zia khawvel ah ka len sung ah hin gim umnate'n ei dawn sek. Ka nau doi tak hung hât nom nom in, sênlai bang ma hiatlona ni khua a sawt taluai bawi. A kingaitua masa le hilo in zia gual hin piting tak in la khat a hung sadok vang vang mai a. A khawsung ua a he pha taphot chu kuama a i mu thei a um ta pua a. Khawsung ah nu ching thei, pa ching theite chu tai khawm in, jan khang i mut suak le khawksa lo in, zaw damlona a hiat un damdawite a piau a, phalvâk lam in zaw le a hung hal ma ma ta. Tapkuang bul in a u buchim huan tawh a kihel zo kit ta ahi. Zia gual ah hun bangchan a hem nung ah chun a hung khangdok chu ahi ta mai uh ahi. A khut u'n a a kisep thei tau a, nêk ding a hawl thei pan tau ahi. Zaila'n le khut thiam thil in sum leh pai muna ding a ngaitua pan ta, a nau zaw le school a kaisak zo ham ham ta ahi. Zaila leh zaw khandawn ah khawsung mipite le amau mazawn chiat in a buai ua. Kum tawp Christmas-te a nai ma ma ta. Mi zosia'n Christmas matna ding nîk leh puante ngaitua in a lim thei ma mau a. Zailate unau inle a kikham tawk un a ngaitua ve sam ua. A khua ah mi nasep ding a hawl ua. Pa pakhat hin suang zim lam nasep ding a la pia. A unau un nisin in a sêm ua, chawmlo kâl in zaw lam a hung nai tau a. Zing leh i sepna le zo thei tai ti maw u, maw bawi, a kitiu a. A kikham tawk un a lim ma mau ahi. Nitâk lam ah chun a nasepnau ah a neitupa a hung a, a nasep uh a hung en a, suang khat a tawteu kha. Khuk sung a um Zaila khut chu suang chun a del kha, a kisuang la ma ma zing ahi. A damdawi man ding leh a sepnau a law diu chu kim tak a pian in lam in a sawl ta. In a tun un Zaila khut tuilum a sil a ngai a, damdawi nu a ngai kit a, Zaw le beidong kisa hina e, hiti hin a ti ta, He u, an haw huan ing ka tin, la khut sil dingin inthangnu va ko ing ka aw, U Mary, a tia. Taidaw tawh a thua ngal a, U Mary, ei hung panpi tia, tuni ka nasepnau ah ka u khut a kisukha, nang in ei hung etpiak tia, a tia. Mary nu'n le, va tai vak a naupang lungdong hung tai theina chu a huaise khat a le hina. Mary le a chia ngal a, Zaw le tuilum a awm a, a pia. Mary inle Zaila khut a en a, Zaila, Mary, la hung ut sese a, ka nau inle sil theina na e. Mary le tuilum a la silpiak ngal a, Zaila chun et le en ngamlo in le lam a ngatsan a, tuni khel khel ah ka vangsiat zing chu, a tia. Mary a ha liam em? Mary a dawnhu zing pua, a tawp tawp in a lungsiat ziak zawk hina e, amau unau a neu lai ua pat, a nau khawhetthei ma a nu leh pa'n a nutsia uh ahi. Tu ah a unau ua kithua thei pan pan tau ah, a haksatnau hung kiam ta'n a kiti. A khut zia gual ah mawkdam ziang lo ding ah a gu tiang a bong hial ziang hi a ma lam uh a thim ahi ti a ngaituadok mai ahi. A tawp in, lungkham kin a gu neu khat a sukha ahi, hung dam pai ta'n a. Zaw: A leh, U Mary, ka u khut bong ta maw? Ka ut puai, ka ut puai, he u, bang i ti ta diam? Bangtin na i sêm ta diam? U Mary, ka u khut chu la sudam thei diam? Ei sukdam piak tei tei in aw. Zingkal le le hung kit ta aw. Ka u khut a dam masang sia, kap kawm kawm in a gen a. Naupang bangma lam naksak phalo in ama nop nop in a pau ziang a. U Mary, ka in un um ziang teh, ka u khut a dam masang sia, kei ngen ah bangtin ka u ka enkol ta diam aw? A ka kâl in khua a hung ngui ta, âkte a hung lawi sau sau tau a. Zaw chun bangma he phalo in, an le ka huan min tai, a tia. An a thuk a, a ne dingin Mary le a ko a, utlo sa sa'n a nêksak a. An a nêk zaw un Mary in le kuang a sawppi a, a sawp zaw ding kuan tak un, U Mary, ka nu leh ka pa, ka nu le ka pute in lam ah a chia, va ko hi ti aw. Ka nu um leh nang um le ngailo ding ahi aw, a tia. Zaila'n: Zaw, i nute chanchin gen tâk lo ding ka ti hilo maw? ti a vak gai leh, Zaw le kap kawm kawm in a in tom lam uh a zuan a, a kinuk dit dit a. Zaila'n le in thang lam a nga, a mitthi a thiak a thiak a, Mary mu ah mitthi thek a ut pua, a kisûm ham ham a. Kilungsiat lo leu chu zia hin um pua'n a, kihepi lo maleu kilawi pol nelna jâl in Mary'n Zaw chu a thêm a, Hung ah bawi, la u'n hung gai ta pua'n a, la nu umna le hung gen ding ahi, ti'n a puilût a, Zaila kiang lam a zotpi a. Zaila kiang in hiti hin a tia, Zaila, la nu leh la pa chanchin hi chian tak in gen mai in, la hilchian masia chu a châng leh la mitthi luansaktu hi thei zing ahi. Khawhethei le ahi ta tho hi, hil mai ta'n, a tia. Vaiphei tawng suan, la nam chawisâng in, la nam chawisâng in.